Добрый день, јакшылар. Бӱгӱн 1-кы май 2020 јылдыҥ. Кыскарта бир минуттыҥ туркунына мен јаан солундарды Австрияда болтуран куучындап берейин. Австрияда бӱгӱнги сводкалар. Оору улустыҥ тоозы 15453 кижи, ол тоодо бӱгӱнги кӱнде 89 кижи кожулган. Оору, заражённый улустыҥ тоозында 584 кижи божоп калган кечеги кӱнге. Оныҥ кийнинеҥ кече де база тӧрт кижи божоп калган. Је ондый да болзо, кӧрӧр, мен слерге панорама берейин. Мындый сууныҥ эдеги, мындый канал, кӧрӧр. Вот мындый солун јараш јерде мен Венаныҥ јанында, пригородто јатырым. Вот. И база солундардаҥ нени айдып берейин. Австрия бу јаан оорула, коронавирусла јеҥип алган. И анаҥ ары албатыныҥ кӱӱн-санаазын јеҥилтейин деп, ондый ограничениелерди уштыган, кем кӱӱнзеп турган, кайда јоруктаар кӱӱндӱ, тӧрӧӧн-туугандарла туштажар аргалу. Јаҥыс маскалар кийер керек. Оноҥ ары магазиндер ле кичинек ресторандар, Heuriger деп адалтуран, олор база иштеп баштады. Ондый јакшы солундар. Јакшы јӱргер, мынайда эдигер.